Ikaŋaran tiŋiri kelli, leŋra lindo watanano. El nelli, na leŋgete wale ki kelmoraŋ. Na niŋaŋarte na predi li libolga kumoraŋ, ləbəktano, liwardia, liwar ŋi nyar come nyenyen. Ini kelli almar đarrəŋaiđia iŋuli ñi ŋiraco orwa 14. Almar đarrəŋaiđia, đarrəŋaiđia معناه درس. Đarrəŋaiđia iŋuli ñi ŋiraco orwa 14. Ŋara inu ta almar nilagiri na okolo juru na luwara dir. Fa lijiro nyani na ta lana na wata video. Ina na ŋazari tro. Fa la ne de ta ana amala ya مثلا like أو aga namla subscribe, يعني aga namla اشتراك. Video marata ana de ŋazari ti. عشان كده ta gana na sibta اشتراك, idna ŋa طلب email so so. مجرد ما ga warad email, na choke, بيظهر ليك. عشان كل ما فيديو نزل ngi شنو يعني. Ngini ŋa pi, gata almar đarrəŋaiđia den re. Ini kelli ŋi neŋi, na ero molli السبت, li uridi tekubwa 2/4/2022. Fa anu yatar niyo. Ngin ŋa pi. Okay. طيب. طيب، كنكمل. Okay. Wuli ŋa amre. Lo nyage wondata. Wuli ŋara almre neŋi. Ka. Ka godra. Ka gata. Olaga English laga tarata K, لكن maranga laga tarata ka. Ka godra, ka gata. Ka godra, ka gata. Lo nyage wondata يعني. Ka godra, ka gata. طيب, ara ranjiro ŋurota. Wondata dia. طيب. Ayo, jangan kuti شوي. Do nyage wondata. Iwansi wardanu, kinisa. Wardanu, kinisa. Iwansi. Isi wardanu, isi wardanu. Kinisa. Kinisa. طيب. طيب, ara ala girir. Yawa, jangan gue شوية عشان jangan datu. Ini wondata nsi. Ara gani dani tirsa ero ala. طيب. يلا nyagere tete. Kata Kuku gwado kanisa dolra. Kuku gwado kanisa dolra. يلا nyoro chutin. Kuku gwado kanisa dolra. Kuku gwado kanisa dolra. Onye ondata. Kanisa da fo na en karm. Kanisa dafo na en karm. Kanisa dafo na en karm. Kanisa dafo na en karm. Tayib. Alga ala ala rortrangwa. Kata leda lanina ikinisa loanya eloma lurmo. Leda lanina ikinisa loanya eloma lurmo. Tayib. Lonya yondata. Leda lanina ikinisa loanya eloma lurmo. Eloman lurmo. Eloman lurmo. Tayib. Abtaran guti shwaya. Lonya yondata wati. Tayib. Katata leda laturtermo ikinisa na labalnga. Leda laturtermo ikinisa na labalnga. Leturtermo ikinisa na labalnga. Ngen ngangara kany ikinisa na en karm. Ngen ngangara kany ikinisa na en karm. Tayib, ikan yoko achi, ide geretin. Igetere tete ngulini, ngojenteta, kagolra, kagata. Kagolra, kagata, ka. Yani English qatar te ke, lakin moranga ka. Tayib. Seyode tengoni. Ojinde, wan zimedante, ojinde knisa. Yani nanyawatata kanisa, la knisa. Taban yani yati knisa dar maruf. Katata Kuku gwado knisa dolra. Yani Kuku gwado, yani gato gato, yani gafo. Kafe yani gato gato knisa dolra, yani dogona. Yani uri mata yani dogona, au dolra. Tayib. Knisa dafo na en karm. Knisa dafo na en karm, yani knisa da kan si iwerne na en karm. Taban. Kan si iwerne karm. Iyao. Fi al-manatik kisi yur, awursi wajinta walla waturinda karm. Tayib, kata leda lanina ikinisa loanya eloma lurmo. Yani, lijila eloma, loma lurmo da yom Allah. Loma lurmo, yom Allah hatki. Lojintu loman lurmo. Lurmo. Kata leda lanina ikinisa loanya eloma lurmo. Ngata leda laturtermo ikinisa na labalnga. Leda laturtermo ikinisa na labalnga. Laturtermo mana lasalla yani. Yani labunga. Yani tajinda ta abunga au laturtermo mana salla. Leda laturturmo ikinisa na labalnga. Labalnga chum. Tayib. Tayib. Katata ngen ngangara kany ikinisa na en karm. Ngen ngangara kany ikinisa na en karm. Kata ngen ngangara artal yani ikinisa na en karm. Ay katata yegri. Na nyoko wata nano. Na nyowarri. Na nyerri nyere nyar chom. Ngin ngarno, nyagar ngitu, inu. Ngin ngalgar larya. Nga wa tete iden ning kene do le kiru morna chungu. Tete ka pa che endelo au gafta khraya tang rotia. Yani kene do ngene ngene to le kil jilo man fakat au chang chang. Ngene do le kiru morna chungu. Iden ning kir tie ko jin tega de wai. Au ga da abd au ga da slave. Fa iga tete ala na ne da ro le kiru morna chener. Alminyarano alminyarano almichar na alnge tender prek nila grir talwar dir talwater. Fa ega diden ninginda video iden nigetu eba nyata karnge tamarang nyaro tin yona ji video kaman. Abu video da ngona chi ashe iden ngomana alnge tichung ole gi kender. Ini nge pire da lo padre roman lamenten. Termora tadem tadeni alngam terminin. Alo pada jidar.